Pia nè, pia. Bau nè, dư anh ai, mình kia mà tao ai, ông kia, bau. Là hai ba. Hello, sau. Hey. Nè, đơn sau hiu may may. Ừ. Bella, moh ay? Bella, what you do? We just, like, sit and do nothing. Là tay nè, ha, kon ơi. We're doing nothing. Hey, stop. Nah, suka mir mi ăn itu. Ê, tăm plan, ma ko. Play rpung. Blah hata. Bo. Yeah, so we're, like, What do you think? Planting, What do you think? Planting at our house. Planting house. Planting apple, corn, potato, lettuce, yeah, watermelon, yeah, good, other stuff. Yeah, yes. Good. Đó là bài lôi cuồng phải đôi sau may. Hŏ, hŏ đã hao rồi. Ai lăm ai, một ai lăm. Ơ, sau? Ba đã cô. Đó cô ăn tâm YouTube. Hai quên. Guess what, Ricky? It's on YouTube. The video's on YouTube. Yeah, good. I mean, he's recording it and putting it on YouTube, so What you speak? Yeah? What you speak? Speak English? Yes. Yeah, good. Yes. You school English? School? Yeah. School? You. Yeah. Okay, Romay. Bella. Hŏ tât 2 minute may sau. Dơ kung, dơ bơ kung sơ wê, dơ hao bơ hai ngai, dơ. Dơ ngăch ngăn. Ngăch ngăn bơ. Dơ bơ hai năm. Chú kon sau, sau ai. Cho tôi xin để quên. Bà quên. Hay tôi lấy chặt là xin để quên kon sau. Quên mà phải kinh hấp đang quay tôi nè, làm mà kinh. Anh chị. Anh thấy tôi tin là rồi. Anh mắc sao bị tạm lắm. You sleep, Bella. Tao tay may yêu tao ji tao tao. You broke hand. Lơ ba. Is it better? Lơ te ai ba. You okay? Apa ji ba. Pal ba na nây. Lơ ba, ô, ba hôm ji anh tập tơ lah ta hai. Têng ba, nè, năm sông. Năm. Ôi, ji ba. Tay ba đap mà ba ji. Têng ba hôm sông, ba que. Ba sông, têng ba tang. Dơ que ăn kum, dơ sông, que ăn vách. Kum hao yuk, dơ. Ala que ăn dơ, cái tay, anh ji cô, rồi, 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 rồi. Lăng kì, hơi. Tơ têr tang ntŭk may. Turn right ntŭk may. Ô. Hik may. Ô. Ô, anh bri, kưm hao tơ mê ji kưm, bri kê, bri ma. Ji, tê kưm. Bơ lah, bơ lah kưm. Bơ lah hơi jêng lơi. Ji, bê sa. Tay pin. Khai pin pin nâm bol. Tơ. Pasuai. Hơi, dih kông tay pin nâm kan. Ndu bơ, bol phe tal, pư rani, tal. Dih. Kan phe tal, kê lah, păng na kung teng, hơi, pa bôch mŭt ta kung teng, hơi, pa chrung sông plang kung, ching, pa kai, na, num pu kê, lah, dih pai, nè, nè, tay, pa rhoi, ji, rhoi, dih, pa plang. Bol phe tal. Ơ, ya, bơ. Ta, ntŭk sămƀŭt, ntŭk ta war. Kita pun yo. Fall, fall. Arise for a nutritious breakfast. Ntŭk ta jik man hơ ma. Ai skeo. Ntŭk ta kum sŏng. Việt Nam ta thi, ta pale thi ndeh, ta bom tep lah, put hen am ben ta. Ta thi ndeh. Ntŭk, ntŭk. Ta thi ndeh. Ê, he. Ntŭk, ntŭk. Ê, ntŭk, ntŭk. Thi, ta măr đŏng ta. Ta măr đŏng vi shu, ê, he, ta măr. Ai, tơ nơ bŭt jêh tăng. Chutôt ntŭk ai hơ tơ. Jêh ri tơ bơm năn nô. Ai, sai bơm tơ ndê. Sau nơ bơm, tu bơm ndê. Chăm ai chit tu, chăm lap, kơ nê mi ma thêm. Chăm mi ma thêm, chăm anh, lơ na răng jang. Chăm ơ, lơ mi ma thêm, chăm quên, nê mi ma, pa, char, jêh, ai lơ săn tao, ui, chăm mâu vi ma nê. Lơ săn tao, jêh mi ma thêm, ma tu njŭk, ai, tu njŭk. Tê vi, pa, lơ chăm lap, pa, tê, lŭk mâu vi, na. Tê. Mâu chăm lap, pa tu, pa, tê.